Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Арня вискын элькунамы коронавируслэсь вакцина вуоз, сое возьмало ни иммунопрофилактикая элькун центрын. Глаз ёросысь Адам гуртын туж возьмало школазылэсь усьтӥськемзэ. Тупатъян ужъёсты кылем арын йылпумъяны ӧз пӧрмы. Малы? Эгра ёросын улӥсьёс «Инициативное бюджетирование» программае пырисько. Кылем арен ӵошатыса, тӥ ӵектосъёс тросгес. Кин луоз «Чеберай-2020»? Кема возьмам юанлы валэктон сётэмын. Дыр вуиз яркыт ужады йылпумъян лэсьтыны. 7-тӥ толсурлы Удмуртиын коронавирус инфекциен черлан пандемия кутскем дырысен тужгес но трос, 190 выль учыръёсты пусйизы. 127 адями висёнэз вормиз, нош улонысь кошкемъёс ӧвӧл. Выль черламъёс тужгес но трос Ижкарын, 101 адями. Туннэлы Удмуртиын выль коронавирус инфекциен черлан 15 сюрс пала учыр лабораториосын зэматэмын. 11 но ӝыны сюрслэсь трос адями йӧназ, 244 мурт кулӥз. Та дыре 207 висисьёслэн тазалыксы секыт лыдъяське. Регионъёсы коронавируслэсь вакцина вуыны кутскиз. Арня вискын со элькунамы но вуттэмын луоз. Со 1300 доза. Сое возьмало ни иммунопрофилактикая элькун центрын. Вакцинаез возьыны ваньмыз дась. Валтӥсез — со вакцинаез возён но сюрес вылын нуон интыос. Та центрысь вакцинаез эмъяськонниосы вуттыны кутскозы, огъя 60 больницаосы. Вакцинаез возьыны 18 градус кезьытын кулэ. Со температура одно чаклаське. На сегодняшний день каждая медицинская организация получила комплект оборудования, включающий в себя термоконтейнер, хладоэлементы, термоиндикатор и морозильный ларь или морозильную камеру. Вакцинаез нырысь ик пуктылозы эмчиослы, собере дышетон удысын ужасьёслы. Соос бӧрсьы ини шаерамы улӥсь мылкыд карисьёслы. Нош вакцина лэзьыны уг яра нуны ваёно нылкышноослы, 60 аресысь бадӟымъёслы, 18 аресысь пичиослы, пыӵам висёнъёсын курадӟисьёслы. Нош ачиз вакцинация грипплы пумит кадь мыноз. Нырысь эскерон пыр потоно, пуктэм бере эмкабинетын ӝыны час пуконо на. Ваньмыз умой ке, 21 нунал ортчыса выльысь пуктоно луоз. Туннэ 42 адямиослы коронавируслэсь прививка лэземын ни, нокыӵе шугъяськонъёс ӧй вал. Роспотребнадзорысь ӧнерчиос полициен ӵош кафеослэсь но ресторанъёслэсь ужамзэс эскеро. Соос азе та дыре куронъёс пуктэмын. Берлояз рейдын но соосты тӥянъёс шараямын. Таяз радэ ӧнерчиос кафеослэсь но ресторанъёслэсь ужан дырзэс эскеризы. Тодады вайто, 11-тӥ толсурозь соос 23 часозь гинэ ужаны кулэ. Но та куронэз ваньмыз уг быдэсъяло. Озьы Ижкарысь одӥгез кафе вылэ уйин ужамзы, кудӟытӥсь юонэн вузкарамзы но алонъёсты чакламтэзы понна кӧня ке протоколъёс гожтэмын. Уж бергатӥсь штраф тыроно но удыссэ дугдытоно луоз. Куарусёнысен вузкаронъя но калыке сюданъя 16 предприятиос пытсамын ни. Штрафъёслэн быдӟалазы 1,5 миллион манетлэсь трос люкаськемын. Глаз ёросысь Адам гуртын туж возьмало школазылэсь усьтӥськемзэ. Дышетсконниез пуктэм бӧрсьы ӝыны даур ортчыса, сое нырысьсэ выльдыны кутскизы. Ужъёсты йылпумъяны кулэ вал кылем арын, но ӧз пӧрмы. Туннэ пиналъёс пӧртэм интыосын: нылпи садын, кунокуаын, гостиницаын, лыдӟиськонниын дышетско. Адам школаын урок быремез но, урок кутскемез но тазьы вашкала дыръя сямен ик гырлыен шуккыса иворто. Та юрт школа но ӧвӧл, со нылпи садлы шуыса ӝутэмын. Бадӟым люкетэз буш улэмысь спортшколалы интернат каризы, нош пиналъёсты татчы дышетскыны кылем арын сӥзьыл выжтӥзы. Милям котькуд интымы тани кабинет каремын. Татын но дышетско пиналъёсмы. Тани та кабинетын но дышетско. Так, пожалуйста, Миша. Тани та кабинетын тямысэтӥ класс дышетско, кыӵе пиналъёс. Татын но дышетско. Миша, пишем, работаем. Татын сизьыметӥ класс дышетске. Али кошкемын ини соос, урокъёссы быриллямын. Одӥг висъетысь мукетаз потон ӧсъёс ӧвӧл, эшшо туж векчиесь борддоръёс. Ог вакытэ кӧня ке пӧртэм урокъёсты нуись дышетӥсьёсты кылыны луэ. Ваньмыз та тодон-валан сётонлэсь ӟечлыксэ шӧдскымон кулэстэ. 11-тӥ классмы дышетске библиотекаын, сельской библиотекаын, 10-тӥ классмы дышетске вуж клубын, куке соку со клуб вал. Тани нырысетӥ классъёс, начальной школа дышетске гостиницаын, соин ик бызьылоно луэ. Одӥг зданиысь мукет здание педлотӥ ветлоно. Это опера или симфония? Симфония. 11-тӥ классын дышетскисьёс огъя дуннее лулчеберетэн тодматско. ЕГЭ сётоно бере соосты мукет классъёслэсь висъязы, татын, гурт лыдӟиськонниын, шыпыт, соослы нокин уг люкеты. 1966-тӥ арын усьтэм юртын нырысьсэ рос-прос выльдон ужъёс мыно. Лэсьтӥськисьёс дышетсконние кылем арын вуизы, малпамын вал ӝыны ар куспын вань ужъёсты йылпумъяны, но ӧз пӧрмы. Тросэз лэсьтӥськонъёс пото, ку соос, строительёс, кутско лэсьтыны. Отын кылемын только стенаосыз. Озьы ке шуоно так, со пӧрмоз выль школалы. Чакламтэ ужъёс ватсаськемен ик, сметалэн быдӟалаез но кык поллы йылӥз ни. Ужъёсты быдэстон дыр но кузёмиз. Я рад, что завершается именно всё так, что мы в итоге получаем новую школу. Новые инженерные сети, новая система отопления, новая система водоотведения, новые двери. Ну и вообще, в целом, целиком полностью от старой школы здесь только остались стены, которые, опять же, утеплены. Выль ар азьын корка пырон карозы, но солэсь азьло школаысь ваньбурез выль юртэ выжтоно, пуктылоно луоз, та ужез анай-атайёслы оско. Борис Петров, Лена Слесарева, Юрий Зелененький, Иворъёс. Элькун кивалтэтлэн тӧроезлэсь воштӥсезлэсь ужзэ быдэсъясь Эльвира Пинчук луиз. Уж удысаз со 5-тӥ толсурэ пыриз. Со сярысь указ Элькун кивалтэтлэн но правительстволэн сайтазы интыямын. Талэсь азьло Эльвира Пинчук Александр Бречаловлэн тазалыкез утён удысъя советникез вал. Тодады вайытом, Элькун кивалтэтлэн вице-премьерезлэн интыез бушаз Анастасия Муталенко кошкемен. Пыдын ветлон сюресъёс лэсьтозы, нылпи спортплощадка ӝутозы, ву гумы кыскозы. Та сюлмаськытӥсь ужпумъёсын Эгра ёросын улӥсьёс инициативное бюджетирование программае пырисько. Кылем арен ӵошатыса, туэ ӵектосъёс тросгес. Эгра каргуртэ вуылӥз Вероника Ваулина. Эгра каргуртысь Нефтяникъёслэн микрорайонзы нимо ульчаын пыдын ветлон сюрессы ӧвӧл. Татысь куать номеро юртын улӥсьёс югдурзэс инициативное бюджетирование программа улсын сэрттыны-пертчыны малпазы. Ӵектоссыя 150 метр кузьда сюресэз асфальтэн вӧлдоно, тыл юбоосты воштоно. Пыдын ветлон сюрес туж кулэ вал. Малы ке шуоно, татын бордамы садик, бордамы школа, туж трос пиналъёс ветло, инвалидъёсмы но вань. Вот только вот машинаосын уг луы. Соин сюресмы туж сюбег. Эграослэн мукетыз ӵектоссы — нылпи спортплощадка. Татысь Лесной массив микрорайонын 70-лэсь трос коркаос ӝутэмын. Со ёрос центрлэсь палэнынгес интыяськемын. Нылпи спортплощадкалэсь интызэ юнматӥзы ни, татын улӥсьёс ас кужыменызы сое чылкытатыны кутскизы. Спортивной площадка огазеяны кулэ улӥсь калыкъёсты. Со дыре ик мугорез но со золомытоз шуыса малпаськомы. И пиналъёслы со шудон инты но луоз, раз каждый семьяын пинал будэ бен ведь. Туж бадӟым уж асьме понна но лэсьтӥмы ни. Адӟиськоды, татын тэль вал, со тэлез воргоронъёсмы тӥръёсын, пилаосын татчы лыктыса асьсэос чисто каразы. Та шулдыр интыын улӥсьёс вань бадӟым шулдыръяськонъёсты но ортчытъяны малпало. Эшшо одӥг выль микрорайон, Сэп-4, воштӥськонъёсты вите. Отысь ву гумыез тупатоно но вутэк улӥсь юртъёс дорозь кысконо. Татын улӥсьёслы бырйыны кулэ вал инициативное бюджетирование программа пыр сюресъёссэс тупатоно яке чагыр эстӥськон кысконо. Нош кенешыса валамон луиз: нырысь ик кулэ ву кыскыны. Шуге-леке шедьын тань вутэк кисьёс. Милям отын вань улӥсьёсмы ини, и соос тӥни шуге-леке шедизы вутэк улонтэм. Сьӧразы ву нулло. Кинлэн уксёез вань, соос скважина буритӥзы. Но кин но гарантия уг сёты, что отын ву постоянно улоз шуыса. Соин ик тань милям нырысь кулэ вал ву. Нош газэн эстыны луэ али пуэн на пока. Это очень дорогой для них проект, и они вкладываются не по сотням и не по тысячам, а по десяткам тысяч рублей. То есть пока расчёт такой, что с дома они вкладывают более 40 тысяч. Поэтому очень надеемся, что этот проект победит, пройдёт отбор, и жители получат нормальное давление в сетях. Кылем арын Эгра каргурт инициативное бюджетирование программа пыр одӥг проектсэс улонэ пыӵатыны быгатӥз. Вить номеро школа стадионлэсь бызьылон сюрессэс тупатӥзы. Вуоно аре каргурт кивалтӥсьёс ас кужыменызы ини быдэсак стадионэз выдытыны чаклало. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, Иворъёс. Нош Кез каргуртын улӥсьёслэн одӥгез чебер но данъяськымон интызы — Юбилейный нимо парксы. Сое толэзь талэсь азьло гинэ усьтӥзы, туннэ отчы нырысьсэ Выль ар кыз пуктӥзы ини. Новой годэз туэ лэсьтыны малпаськомы на, отын пичильтык конькиен шутэтскон места. Ёлка пуктӥмы ни туннэ, собере лэсьтӥськом на места гирляндалы, мед калыклы настроениезы ӟеч луоз шуса. РДК вадьсын милям ёлкамы луоз, милям отын ёлка пурттэмын, со ачиз будэ, ӧвӧл ни басьтоно луэ. Вот сое разукрасить каромы. Кылчинъёслэн но архангелъёслэн йӧ фестивалязы куриськонъёсты кутыны кутскизы Ижкарын. Сое онлайн гожтыны луэ. Фестиваль туэ 10-тӥзэ радъяськоз. Дышем сямъя йӧлэсь скульптураос Михайловской собор, Шор площадьысь Ву башня но Пригов нимо ошмес дорын интыяськозы. Вожвылъяськон 7-тӥысен 19-тӥ толшорозь кыстӥськоз. Котькуд командалы ог 4 кубометр йӧ люкылозы, солэсь кибашлыос 10 нунал куспын ас малпамзыя скульптураос кылдытоно луозы. Кин луоз Чеберай-2020, кема возьмам юанлы валэктон сётэмын. Ар ӵоже телеканалмы удмурт нылкышноослэн та конкурслы дасяськемзы сярысь ивортылӥз. Дыр вуиз яркыт ужрадэ йылпумъян лэсьтыны. Пусъё, туэ нырысьсэ огвакыт куинь Чеберай быръемын. Анастасия Пушкина ужрадэ вуылӥз. Мон али куштан Кати, мынам образэ, яла. А так-то Серафима Модница со вал. Та шыкысэн со ветлӥз базаре, Глазове да Иже. Туж ваньмыз умой, кӧня ке кышкыт ке но, ваньмыз умой луоз, малпаськом. Чеберае пыриськисьёс нырысетӥ дефилелы дасясько. Соослы ёросысьтызы вашкала удмурт дэремез возьматоно. Туэ Чеберай аспӧртэм, нырысьсэ 18 аресысен 60 аресозь нылкышноос пыриськизы. Соос куинь арлыд категория ӵошатскизы. Финалозь 220 мылкыд карисьёс пӧлысь 20-ез тужгес устолыкоез гинэ вуиз. Вормисез бырйыны секыт вал. Алик, Алик. Алик ӧвӧл, шуисько. Алик, шуисько. Хоу! Ӟечбуресь, монэ гуртын Алик шуо. Ма, та Чебераен йырин таре Алик гинэ ӧвӧл, Байкерша шуо ини. Алик, Алевтина Макарова, 35–55 аресъемъёс пӧлын вормись Чеберай. Ува ёросысь Жужгес гуртысь лулчеберет юртлэн кивалтӥсез юри конкурслы гироскутерен ветлыны дышетскем. Нош устолыксэ стендап пыр возьматӥз. Пӧрмиз. А усемлэсь кышкаське вал? Кышкай усемлэсь, ну, уси ке, думаю, ну, ноку но ӧй усьыл сцена вылын. Думаю, уси ке, нош мар каром. Ну, уси ке, думаю, мыдрон султо кызьы ке но, раз мынам стендап, ну, солэсь кышкыт но ӧй вал кадь. Конкурслы дасяськыкузы тужгес секытэз экодэрем дасян вал, шуо нылкышноос. Алнаш ёросысь Алевтина Тарасова айшетсэ гужембыт куэм. Апай-кенакъёс пӧлын Алевтина валтӥсь Чеберай луиз. Етӥн басмалэсь дэреме. Айшетме но айшонме куыса лэсьтӥ кузял потлэсь, кудӥз уте лек синъёслэсь. Чебермай мон палэзен. Сусыпу луиз мыным чыртывесь но пельугы. Та вожвылъяськон — гурт кышномуртъёслы сӥзем Чеберай марафон ӵектослэн валтӥсь люкетэз. Конкурс Чеберай марафонэз йылпумъяз, но азьланяз уж вань ай. Вормисьёсыз вылэ туж бадӟым миссия. Со пропагандировать карон удмурт кылэз но удмурт культураез асьсэ ёросын но быдэс Удмуртиын. И ми соосты социокультурное проектированиен ужаны дышетом, тыршомы. Но малпаськомы, что соос тыршозы асьсэлэсь бадӟым проектъёссэс радъяны. Озьы ик луоз, вормисьёс асьсэос но удмуртлыкез проектъёс пыр азинтонын уяло. Пинал нылъёс пӧлысь Чеберай 2020, Шаркан ёросысь Быги гуртысь Ксения Байданова. Варсьлы сӥзем фестиваль ортчытон сярысь малпаське ини. Туж бадӟым тау, нылъёс. Ми ог-огмы борды вочкыса, юрттыса ог-огмылы вуим финалозь. И малпасько, чебер асьмедыз возьматыны быгатӥм шуыса. Чеберайлэн али берпуметӥ люкетэз, СМС пыр куара сётон мынэ. Арня ӵоже тужгес устозэ быръёзы телетрансляциез учкисьёс. Кызьы куара сётоно, телеканалмылэн ВКонтакте огиназ гожтэмын. Вормисьёсты шараяломы 13-тӥ толсурэ меӵак эфирын. Соку ик Чеберайлэсь финалзэ телеканалмы возьматомы. Анастасия Пушкина, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Таин ваньмыз, ӟеч луэ.